برے واجہ پسند؟ ہاں۔ تو چون ئے چو روگا؟ تو منی اسپیٹ نئیتا، مرچی اسپیٹ گندے تو زانے چون اسپیٹ ئے۔ ہاں۔ آسکی اسپیٹ۔ مرچی من ترا براں چو وردش دیاں برزا کوہانی سر۔ کوہ دیما بر منا۔ ہاں، بیا، بیا۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ ادا سر مکا، چدا بیا، چدا، ادا شیشگا۔ چدا بیا۔ ما سر کپت کو، ما تئی احترام کو، چرا تو سر کپت نہ کنے؟ بیا چدا۔ ہاں۔ انا۔ تو انو یا؟ ادا ما گشت۔ نہ، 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 چپلا ما۔ بیا، بیا، بیا۔ نہ، تو بغیر۔ بغیر، بغیر۔ ایمان نیا، چمپلاں۔ تو انو گرگا تے۔ تو چے کپگائے؟ من چمپل شتران کا، تئی شتران نا۔ اچھا، واہ۔ بلے مدد کو نو تر چوش مکان۔ انو تو شتر تے کپتے۔ تئی بندانی مدارا۔ بتگے، ہاں؟ ہاں۔ وشی چیز دے دیندے۔ یا، اے مانے؟ دمبو۔ دم نبو دنگے دور برے۔ من دم نبوتا، پادن دم بوتا۔ او۔ من نکپتا نا۔ پادن دم بوتا۔ پادن ذمہ دار من نہ، من وتی ذمہ دار ہاں۔ ہاں، ہاں، کی ہمیں بڑا، ہمیں جذبہ۔ گوشے تئی کندھاری انارا۔ اے چیا؟ ہو جا۔ اے جمپ منی دیما۔ آؤ، ہاں۔ اب کمی نہ کنے۔ دمبو؟ ہم پادن دم بوتا، جندا انا۔ پادن کجا جاگا؟ کونڈا۔ اے وڑے مکان انتر با۔ اے چیا؟ بہاراں۔ سالات دے مگی تو اتنا۔ اے جمپ منی دیما۔ تو بزن وانڈو کے جمپ کی طرح من کار گیتا۔ وشی نظارہ ہی، ہاں۔ نظارہ پیش دار چیا۔ ما آپ ظاہر ہیں۔ گواتا جاگہ ختم، کٹا نہیں بھی۔ اندے؟ آؤ، سب خوشی۔ اے جگہ بیا چی من نشتگاں، ہاں، کہ کلس کی اینجا۔ اسی آ گئی ہو۔ ہمارے چھونے، چھونے۔ اے منی نا روتے۔ پتہ نہیں یار، اچھے راونے بھرے، ہمیں راہ یار نا کجا رو، ہاں؟ اولی، اولی، اے، ہاں۔ ہاں، محمد پارٹی ہے۔ کاغذ ہے کپر شاہ؟ اچھے ناون داتگی۔ ہاں۔ قبض، ہاں۔ تو دوی پنچا دونی دونی ما۔ آ، واٹی با، شروع پلاٹ کتے تاں درتا۔ آنگا تو بداری، نہیں بنے بازار کن۔ او۔ نہیں، فصیل کن کمرہ بندر میں ٹھکان نہیں۔ خدا ہا دیما اے سرا اولی پلاٹ نہ روڈ سرے، روڈ فرنٹ کا۔ بنیا رہا یعنی تو۔ اے درو بکنگ۔ روڈ۔ ہاں؟ پور، اے پار۔ انگو، اے ہسپتال اے۔ اے نا، اے بورتگن تے، ہاں، ہاں، اے دیما، اے ایریا۔ اے پلاٹ ہیں روتے، اے نہیں؟ ہاں۔ اجے ایریا۔ آ جو، بی جو، وہی وقت ہے۔ او۔ ادا آپ بھی ہے، واٹر سپلائی بھی ہے نا؟ آپ ذمہ ہی زورتا، لکھتا میں چن تو کا۔ ہاں۔ ہیں؟ کہ جاگہ آپ ذمہ مزرتا۔ آپ ذمہ تو چپ پورا آپ جند۔ نہ، سے آپ کا کار ہے، نو بری چون کا۔ ٹانکی آپ میں یار، پاک صاحب کا چوٹ لکھتا۔ ہاں نا۔ پاک صاحب کا ٹانکی آپ لکھتا۔ اے، اس میں یار، مطلب، بور ہے بھی جانا۔ ہاں، بور، بور لگتا۔ آئیے بور جتا آپ آئے گا نا۔ ہاں۔ بور ہے، من سب دیا۔ ہاں۔ وزیر